सेवालाल महाराज की जय। हेलो। सांभळो मेरे भाइयो, आज ये देवतळा नगरी माई हमारो हरिभक्त परायण हरिदाजीबा जाधव। हेलो, हेलो। ई बापू चले गेन आज 5 वर्ष वेगे आणि पाचवी पुण्यतिथी निमित्तती आई हरिभक्त परायण भजन मंडळ गामे गामेती, हमारो हरिभक्त परायण गणेश महाराज, सिद्धेश्वर तांडा, हमारो हरिभक्त परायण वसंत महाराज, रुपूर तांडा, हमारो हरिभक्त परायण इतरो गायवे रंगराव महाराज, देवतळा तांडा। करतानी बेटे वे माता पिता, भाई भेन, तांडेर नायक कारभारी आणि और साथो साथ हमारो हरिभक्त परायण हरी महाराज, सिरला तांडा। करतानी तांडेर नायक कारभारी, पुलिस पटल्या, सरपंच, हसाबी तथा नसाबी, बेटे वे माता पिता, भाई भेन आणि असो बापूर दी कार्या सुपुत्र घडातानी लाय, पेलो बेटा साहेबराव हरी जाधव आणि दुसरो बेटा रुस्तुम हरी जाधव। एन संत महात्मा के दिने व्या। शुद्ध बीजा पोटी फळे रसाळ गोमटी। वा, वा, वा। हा, आपुला हिता जो आहे जागता. धन्य माता पिता तयाचिया. कुळी कन्या पुत्र होती जे सात्विक. तयाचा हरिख वाटे देवा. गीता भागवत करती श्रवण. अखंड चिंतन विठोबाचे. तुका म्हणे मज घडो त्यांची सेवा. तरी माझ्या दैवा पार नव्हे. तरी माझ्या दैवा पार नव्हे, करतानी असो मिठोदा कार्य घडातानी ला। वा। करतो भगवंतेन प्रार्थना करतानी चलो वंदनेन सुरुवात करा। सेवादास भगवान की जय। अवतार धर्म महाराज की जय। महंत बशीर राम महाराज की जय। देव तुलसंद्रो नाईक की जय। चार मुखी आदिमाया शक्ति की जय। गुरुदेव नामदेव महाराज की जय। गुरुदेव वामन महाराज की जय। आज के आनंद की जय। जीभ तो छ लोकडी, मलक मठारन बोल, हिरा भरी छ कोठडी रे, एन दमे दमेती खोल। सेवानाथ भगवान की जय। करतानी भजन कछा, करतानी संत महात्मा वर्णन किदे। संतांच्या विभूती जगाच्या कल्याणा, देह कष्टविती परोपकारी। वा, वा। असे परमात्मा बंजारा समाजेम जन्मन आये करतानी दिशा कडे दिशा। करतानी भजन किदे भिया। रूढिया दोनी रे साहिबे दोनी रे।वा, वा।तोन वंदन मारो बारोबार, पर जणवे दोनी रे। तोन वंदन मारो बारोबार, पर जणवे दोनी रे। दोनी रे, दोनी रे। आहा, आहा।बारोबार, पर जणवे दोनी रे।तोन वंदन मारो बारोबार, पर जणवे दोनी रे। ए, रूढिया दोनी रे, साई रे दोनी रे। तोन वंदन मारो बारोबार, पर जणवे दोनी रे।तोन वंदन मारो बारोबार,पर जणवे दोनी रे। ए, राधा दूरी हाक मारो नाव धकायो। ए परली थड़ीन वोरी नाव लंगायो। ए भैया, ए राधा दूरी हाक मारो नाव धकायो। ए परली थड़ीन वोरी नाव लंगायो। अनु आ दोनी रे, साई वे दोनी रे। बोलो सेवा महाराज की। अलग, अलग, अलग। करतानी भजन करो तन ब्या। रूडिया जोडी रे, साई वे जोडी रे। सोन वंदन मारो बारो बार परसावे जोनी रे। तोन वंदन मारो बारो बार परसावे जोनी रे। करतानी संत महात्मा वर्णन किदे। वा, वा। तू क्या बलवान, तेरा समय बलवान है भगवान। शाबास। आजी देवतळा तांडो म्हणजे गोकुळ नगरी छ रे भिया, गोकुळ नगरी छ। वा, वा, वा। हा। हा, हा। देवतळा तांडो म्हणजे गोकुळ नगरी छ। वा, वा, गोकुळ। हे देवतळा तांडे माई 5-5 वर्ष रेतानी थांबेलो छूं, बोल महाराज। वा, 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 वा। हा, बरं? हा, ते दत्तकच काम ते मेलेस महाराज तो। हा, हा। ये तांडे माई भाई भाई म्हणजे, ये भाई भाई वड्या राम लक्ष्मण फिके, ये ते वड्या। फिके, आते रे भाई वातच करेनी पुरेनी महाराज। हा, बरं? हावनी, आते आते तांडे पग पडते बरोबर ओळख ली रे। हा, हा। ये तर भाई भाई म्हणजे, ये भाई भाई राम लक्ष्मण इदुर वड्या फिके। फिके, फिके। ये तर जठाणी दरवाणी म्हणजे एके याडीर उदरे जन्मे नाई वे। वा, वसीच वागच आतेरी। दोई सगी भेने। हो, हो। सासू आणि बोडी। हा, एक नंबरेती वागच आत। याडी आणि बेटी नाई वागतानी जावच रा। वा, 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 वा। हा। गोकुळ नगरी छ ई। ई गोकुळ नगरी छ ई। हा, ते जठाणी दरवाणीर वातच कर मत महाराज। म्हणजे? जठाणी जर दरवाणी शेर भर आटो देनाकी महाराज। हा। आतेर खलडन मागे निकस। म्हणजे? हो, जठाणी केदस बाई। हा। हाई आटो इतोन, शेर इतोनच। हा। आतेर एक नंबरेरी। ये तर एक नंबरेरी सेवा छ रा। हा, रात भर रेणो लागत, आसोच केन जायस। कोनी रा? ये तो तार बरोबर हमेन पण धरायस। कोनी, कोनी, एक नंबरेरी छ। हा, वाट। हमार गणेश काका केतानी चले गो रा। वा, वा। स्वामी तिन्ही जगाचा. आई बाप बिना भिकारी. ये तर याडी बापेर एक नंबरेरी सेवा छ रे भिया, एक नंबरेरी सेवा छ। पुरे याडी बाप ताजा लट छ ते। हा, हा। ये केसरी कांई छेनी रे भिया। हा, हा, कांई केस आहे मग। म्हणजे? हा, हा, रात भर रेवणा लागत। काही काही नाही। हा, आडा मोडार वाट छ महाराज, मन मालम छ, वाटेन देखन तीन दने ताव आगो छ मन। कोनी रे? कोई मारे नाही ना? आवनी, आवनी। हा, हा, तेरे कोई मारे नाही। कोई मारे नाही ते भिया? हा, अतरा फरे आपण, कोई मारे कोनी। अतरा फरे, कधी कोई मारे कोनी। हे दी तीन जाग झडपे पण आपण केले सारखी कोनी। कोनी रे? हा। करतानी। वा, वा। ये तर एक नंबर सेवा छ भिया। आवनी, आवनी। करतानी बुझ कोनी? काही ना। रूडिया जोडी रे, साई रे जोडी रे। ए सोना मदन हा, बार, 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 जोडी रे। सोना मदन मारो, बार, बार,बार, बार, जोडी रे। ए पारी सोरी आग मारी भावत आयो। ए मार गोवे दाड़ू न जीव तो बनायो। या बोल। ए।हा, हा, हा।हा, हा, हा। बोल, बोल। बोल।ए पारी सोरी आग मारी भावत आयो। अरे भाई। ए मार गोवे दाड़ू न जीव तो बनायो। अरे पठे। साई वे जोडी रे, रूडिया जोडी रे। ओ ना वंदना मारो बारो बार, बार चढ़ावे जोडी रे। वंदना मारो बारो बार, बार चढ़ावे जोडी रे। ओ सेवा भाया। वा, वा। जुनी राजार नाव परली थडी लगावच रा। लगाव, लगाव। जुनी राजार नाव परली थडी लगाव सेवा भाया। हाव, हाव। रुईगडे पर फासारो डाव रमरो। शाबास। ओ जुनी राजार तुकारी काळेम सळो रे। वा, वा, वा। प्रभु सेवा भाया डावे हातेती वोर नाव धकाय, नाव धका। हा, ओर साधू संत महात्मा वर्णन किदे, विश्वासम फलदायक। हा, सर, विश्वास नासम नुसम रे। न विश्वास नासम नुसम। वा, वा, वा। भाव श्रद्धा वसो विश्वास रकाडो रे, भगवान पावच, भगवान। एक दन भगवान भक्तेरो वाली बोलाचे वाली। करतानी उच कोनी, ए बोलो या बोल तोन मारा तुकारी। ए भजन म प्रभु जाऊ खंदेरी। अनुआ जोडी रे, साई रे जोडी रे। ए बोलो या बोल कोण मारा तुकारी। ए भजन रे बाई बजाऊ खंदेरी। अनु आ जोडी रे साई रे जोडी रे। पारी छोरी सेवा भाया वेतडू बचाय रा। वा, वा, वा। भगवान आवच रे, भगवान आवच। पण बलावळो भक्त पको लागच रे। पण बलावळो सो भक्त लागच। आव, सेवा भाया आवच। सेवा भाया आवच। पण बलावळो तार सरीको महाराज, आवच। कोनी भिया। हा। सेवा भाया आवच पण याडी धरमणी। हावनी, हावनी। अरे बाप भीमानायक लागच रा। वा, वा, वा। पण हमारी याडी धरमणी। हा। हमारी याडी एवढी री कोनी, हमारी एवढी याडी धरमणी टीव्ही सिरियलेम गुंग वेरीच रा। हाव, टीव्ही सिरियलेम गुंग वेगी महाराज, टीव्ही सिरियलेम तो भारी मस्त सिरियल देखो वो। म्हणजे? ससुराल गेंदा फूल। हा, बरं. ससुराल गेंदा फूल। हा। ससुरो मांगरोच खुर्चीन बेसरोच चूल। कोनी? हा। करतानी उच कोनी? वा, वा। हमारो याडी धरमणी टीव्ही सिरियलेम गुंग छ। वा, वा, वा। हमारो बाप भीमानायक दारू। हा, बियर बारेम गुंग छ। बियर बारेम गुंग छ रा। वा, वा। सेवा भाया काही ठले पले घरेम जलमेन आवळो छ काही रा? काही नाही। सेवा भाया जलमेले सारू, हा, याडी बाप आछे चावच रा। याडी बाप आछे चाल सुरेम लागच। बरोबर। जना वोर घरेम लाल जलमेन आवच, लाल जलमेन। आहे थे। करतानी, हा। ओ सेवा दासेन भगवानेन प्रार्थना करतानी, चालू बंदेन सुरू, हा, चालू बंदेन सुरू। तोन तो हाक मारू सगुणा मावे। ओ देवा लावू बिना बळी मावे। भजन बोलाई अरे। ए नवमी नगदरी बगाई अरे। ए वाला माओ अरे। तोना तो हक मारू गरु देवा माओ रे। जाने सी कादारी देसाई फरायो रे। ए गरु देवा माओ रे। करतानी संत महात्मा वर्णन किदे। पहिला नमो शारदा, दुजा नमो गणेश। हा, हिम्मत पकडून थाळी ठोका द्या। तारो भारी डर लागरो। म्हणजे? बकबकच खपकारो तुझी मी टोबा। हा, कोणी जाऊ द्या. हा, हिम्मत करो तो। करतानी संत महात्मा वर्णन किदे। वा रे वा। पहिला नमो शारदा, दुजा नमो गणेश, तिजा नमो माता पिता, चौथा गुरु का उपदेश। दिनी भिया, दिनी भिया। वा, वा, वा। हम घणे जाग फरगे रे, हमारा गणेश काका, हमारा वसंत काकान मालम छ। वा, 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 वा। हा। वा। ई छोरा हेटर बोलाळो, चार राष्ट्र फरगो, चार राष्ट्र। हावनी महाराज। आंध्रा, कर्नाटक, खानदेश, वा। मुंबई ताणू फरगो। हावनी, हावनी। पण आज साऊंड सिस्टीम मळी कोनी रे भिया। हा, पहली बार देखरो। हा। वा। कतेर साऊंड सिस्टीम रे भाऊ? काटोडा तांडेर। वा। धन्य भिया, असो सर्रात आवाज दर। हा। हा। ओचकळ, ओचकळ बोलच महाराज। हा। हम कालेन गे ते गणेश सर। हा। मुखेड तांडेन गे, हा। हावनी। हा। वो लाईट स्पीकर दिस कदर गे रा। हा। हा। करतानी एक नंबर साऊंड सिस्टीम छ भिया, काय नाम छ भियारो? साऊंड सिस्टीम वाळेर नाम काही छ? मन काय महाराज विचारेल। हा? हा, कृष्णा साऊंड सिस्टीम काटोडा तांडा, धन्यवाद भिया। करतानी 40 बावी भेट, राजेश बळीराम पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, विजूबाई राजेश पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, ज्ञानेश्वर राजेश पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, कल्पना ज्ञानेश्वर पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, परमेश्वर राजेश पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, श्रेयस ज्ञानेश्वर पवार इंदूर सामुती 11 रप्या, और साथोसाथ शंकर दाजीबा जाधव इंदूर सामुती 11 रप्या, तुळसाबाई शंकर जाधव इंदूर सामुती 11 रप्या, केशर बालोर जाधव धावरी तांडा इंदूर सामुती 11 रप्या पारितोषिक। धन्यवाद, धन्यवाद। और साथोसाथ राजलूबाई हरी जाधव इंदूर सामुती 11 रप्या, रुस्तुम हरी जाधव इंदूर सामुती 11 रप्या, हा, 20 रप्या। ही काही सरूबाई? हा, सरूबाई रुस्तुम जाधव इंदूर सामुती 21 रुपया। सचिन रुस्तुम जाधव इंदूर सामुती 21 रुपया, मोठो पोतो। आणि अमोल रुस्तुम जाधव 20 रुपया, हे पोते सामुती। आणि कल्पना रुस्तुम जाधव हे भेने सामुती 20 रुपया पारितोषिक। धन्यवाद, धन्यवाद। जे देरे उंदून सेवा भायार आशीर्वाद, जे देरे कोनी जाळन जाळन खिसेम हात घालरेच, हा, उंदून रामराव बापूर आशीर्वाद। चालू बंदेन सुरू, चालू बंदेन सुरू। करतानी संत महात्मा वर्णन किदे भिया। काही ना। पहिला नमो शारदा, दुजा नमो गणेश, तिजा नमो माता पिता, चौथा गुरु का उपदेश। वा, वा। करतानी पेलो प्रथम सार्वजनिक वंदन करतानी साधू संते प्रमाण दुसरो म्हणून गणरायान प्रार्थना करा, प्रार्थना। हरे राम। करतानी संत ज्ञानेश्वर महाराज वर्णन करतानी चलेगो, श्री गणेशाय नमः। वा, वा, वा. ॐ नमोजी आद्या, वेद प्रतिपाद्या. जय जय स्वसंवेद्या आत्मरूपा. देवा तूचि गणेशु, सकलार्थमतिप्रकाशु. म्हणे निवृत्तिदासु, अवधारिजो जी. अवधारिजो जी. वा. करतानी प्रभु तोन साधु संत, ऋषी मुनी, योगी जोगी जसे प्रकारेती बलावच. वा, वा, वा. वसे प्रकार तोन शब्द सुमनेती प्रार्थना करतानी चलो भजनेन सुरू, चलो भजनेन सुरू. करतानी भजन कच भिया. ए भोलेनाथ पिता गायन रे गोगा सारे परमाने रो नारे. ए भोलेनाथ पिता गायन रे गोगा सारे परमाने रो नारे। ए भोलेनाथ पिता गायन रे गोगा सारे परमाने रो नारे। ए भोलेनाथ पिता। ए पेलो प्रथम करू वंदन। ऋषी मुनी करतोन ध्यान। ए गौदार गीता गायन। करतानी भजन कच, भोलेनाथ पिता गायन रे गो गाथा रे. वा. ब्रह्मांडेरो नायका. ब्रह्मांडेरो नायका प्रभु. वा, वा. पण सर्वसाधारण मनक्या, शेतकरी मनक्या 2 तास जर काढे रे भिया. हावनी, हावनी. तो तोन पेल अरदास करच, अरदास करे. तारे बिना कार्य सिद्धीन जावाळो छेनी परमात्मा. हा, हा. करतानी तोन साधू संते प्रमाण तोन बलारेचा, तोन बलारे. करतानी उचकोनी, साई शास्त्र 18 पुराण. ए प्रभु, साही शास्त्र, 18 पुराण, 14 विद्यारो भंडार तारेकन छ. जरे छ, छ. आणि वो थोडासे ज्ञाने माहिती हमेन थोडासेको ज्ञान देजो परमात्मा. वा, वा. आणि हमारो जे कार्य छ ई कार्य सिद्धीन लेजो, कार्य सिद्धी. ए दासन अनुकर यार दास. बोले या बोले बोले या ब्याज। ए गावदार गीता गायन रे गो गाना रे, बाला महारे रे रे गाना। ए भोलेनाथ पिता। चाले रा। ए दास बामन कर यार दास। ए बोले बोलो या ब्यास। ए गावदार गीता गायन रे गाना रे, बाला महारे रे गाना। ए भोलेनाथ पिता। करतानी प्रभु तारेकन ज्ञानेरो भंडार भरो छ. वा, वा. 14 विद्या, 64 कला. हावनी, हावनी. एक जर कला वेगी कोनी भिया, हा, हा, तो चार राष्ट्र फरताव मनक्या रा. वा, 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 वा. पण भगवानेकन 64 कला रा. शाबास. 14 विद्यारो धन रा. र, र, महाराज. परमात्मा, शाबास, ओ माहिती आचे विचार हमेन देन हमार जे अंगी अवगुण न विकार छ, वा, ये बाजू धर लेजो. जरूर. ये हमारो कार्य सिद्धीन लेजो, कार्य सिद्धी. करतानी केशव भोजा राठोड, ये मार भावकी सामूती, ये मार मोटे बापू सामूती. ते मार मोटे बापे सामूती 21 रुपयार पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद. आता ये तार मोटो बाप छ काय? हावनी रा. हा. अब राठोड केतो मोटो बापच रेवाळो नी रा? हा, आणि बापच केद नी सरळ. म्हणजे? आणि बापे समान छन. हा, बापे समान छन रा. मग तार याडीन वडी दे मेल तो काय अंगडा. कोनी रे भिया. हा. हा. हावनी. करतानी हमार केशव बापू सामूती, हमार झिलकरीन 21 रुपया पारितोषिक. धन्यवाद, धन्यवाद. सेवाभायार आशीर्वाद देता, आशीर्वाद. आणि चालू भजनेन सुरुवात, चालू भजनेन सुरुवात. करतानी गणरायान प्रार्थना करतानी चालू विषयेन सुरुवात, चालू विषयेन सुरू. करतानी संत महात्मा वरुन केदे, स्वामी तिन्ही जगाचा. आई बापाविना भिकारी. आई बापाविना भिकारी रे. वा, वा, वा. खरे देव याडी बाप भिया. आहा. खरे देव. याडी बाप छ रे. याडी बाप छ, याडी बापेर सेवा करो. करो, करो. याडीर दी पग. हा, बापेर दी पग. ये चार धाम आपणे घरेमाई छ. हा, याडी बापेर सेवा करो. याडी बापेर सेवा. हा, करो. हा. अबाल गुरु, गणेश गुरुजी केदिने आपणेन. सर केलाग अबाल. कधी कधी देखरेचा हम खरोखर वृद्धाश्रम निकळ गेलो. हा बरं. हा. हा. वा, वा, वा. हा? करतानी संत महात्मा वरुन केदे. बोल रही, लढाई होत काय तो. लढाई गिढाई वेनी रे. करतानी संत महात्मा वरुन केदे, फुलात फूल जाईचे. जगात प्रेम आईचे. जगात प्रेम आईचे. वा, वा, वा. असे याडी बाप, असे भगवान. शाबास. पुन्हा मळेनी पुन्हा. मळे आले. करतानी भजन कच, करतानी भजन. करतानी संत महात्मा वरुन केदे, एक कवी गातानी आछो लकगो र भिया. काई को? कवी काई केलागो रा? काई रा? आई माझी मायेचा सागर हो, दिला तिने जीवनाया त्या तळपत्या उन्हात, रखरखत्या रानात, राहिलीस माझ्यासाठी कष्टाच्या घामात. कधी मिळेल मूठभर घास, कधी घडे तिला उपवास. ओल्या मातीतून चालताना तुडविले काट्याचे फास. आई माझी मायेचा सागर हो, दिला तिने जीवला खारा. अरे भिया, जीवनेन शिल्पकार घडायेवाळ याडी आणि बाप छ र. वा. लाखो रुपया दिने, कोटी रुपया दिने तो बापू फिर आय करन भरोसो छेनी रा. छेनी, छेनी रा. हा. आहो. हमार गणेश सर केतानी चलेगे रे, चलेगे. धन्य केणू लाग नगरीन. वा. धन्य केणू लाग दी बेटान. वा, वा, वा. आज बापेर पाचवी पुण्यतिथी कररे रे भिया. ई तेरवी कोनी वेरी महाराज सदेव. हा बरं. आज बापूर पाचवी पुण्यतिथी छ. पाचवी पुण्यतिथी छ भिया। हाव नी, हाव नी। करतानी बेटा भाग्यवान, बापू चले गो रा। वा, वा। पण बापू दी कलम आस लगा गो। वा। बेटी कतरी छ भिया? दी बेटा, दी बेटी रो परिवार। शाबास। बापू छोडतानी चले गो रे, बापू चले गो, पण चार कलम लारे मेलगो। मेलगो, मेलगो। येन संत महात्मा अनु केते, शुद्ध बीजा पोटी फळे रसाळ गोमटी. असो बापू चले गो, पण चार कलम लेगो। वा। हाव। हाव नी। दी बेटा, दी जमाई, वा, वा। दी बेटी। वा। हा। असो परिवार छोडन, असो बेटो दाग परिवार, नात्या पोत्या छोडतानी चले गो रे। चले गो, चले गो। पण तिनी भिया। हा, हा। जमाई, दी जमाई छ कस, दी जमाई। हाव, कळच, कळच। दी जमाई ससरे प्रेम जिवाळा लगावा की न लगावा? हावा, हावा। ई कना कळच? कना कळच, महाराजेर जीव बळच जना कळच। अनु कोनी रे, जरा यादी महाराजे कना आव जना कळच। हा, वो। तर तरी भजन कधी भिया? काही ना। यारी बाबेरो रे, यारी बाबेरो। भगवान सेवा कर। ए, यारी बाबेरो रे, यारी बाबेरो। उपकार, उपकार, देवा धरे। मधुरी सेवा कर। भजन करो याडी बापेरो रे, याडी बापेरो। घणो मोठो छ रे उपकार। उपकार जाणे सर। खरे देव छ रे याडी बाप, वंदुरी सेवा करे सर। वंदुरी सेवा करे सर। पण हम देखरे छा या कलयुगे माई, हमेन याडी बाप लागरे छ कडी। कडी। याडी बाप लागरे छ कडी। सासरवाडी घण लागी गोडी। सासरवाडी घण लागी गोडी भिया। मुंदरो चावच महाराज, तोन काई मालम। हा। हाव नी। हम देखा था, हमार तांडे माई एक छोरा पुनान र। हा। अन पुना माईती घर आवो। शाबास। छोरा पुनान परमाना नाही छेनी, काई छेनी। हावा, हावा। छोरार सगाई वेगी र। हाव नी। छोरा उठ परबाती, फोन सासरवाडी चाल। चाल, चाल। हाव। हाव। उठो छोरा। हावा। की पेलो फोन सासरवाडी लगाय, मामा उठ गे का? उठ गे का? चहा पाणी वेगो? वेगो, वेगो, वेगो। हाव। हा। ससुरो केवाळो, हाव वेगो नायक चहा पाणी। वेगो, वेगो। दो कच जसे फोन मामीन। हा, मामी। हाव। मामी, मामी। काय हाल हवाल? उठ गे का? हाव, हाव। वेगो चहा पाणी? वेगो जमाई। काई कीदे देख भाजी। हा, हा। जसं काही मोबाईल मध्ये न गाणार होई. शाबास। अस औलाद वेगी भिया। हा, हा। अस औलाद वेगी। पण हमारी याडी बापेन कनाई विचारा नी, याडी खादीची कोनी? वा, वा, वा। बा खादोची कोनी रे? शाबास। खरे देव याडी बाप रे, याडी बापेर सेवा करो, याडी बापेर सेवा। हा, करतानी ये चालू विषय पर कपीश्वर शुगर्स कारखाना लॅब इंचार्ज अंकुश केशव राठोड, ई मार काका समुती हमार झिलकरी मंडळीन 51 रुपया पारितोषिक आवच। काका इसे काय? अरे हा, म्हणजे अब राठोड के काका इजरे वाला ना। हा, म्हणजे मोठा केदूं महाराज, पण काका केळू कोनी। म्हणजे? तोन मालम छेनी काका, हाडवी। काका के काई वचरा? काका केळूच कोनी महाराज। म्हणजे? काका केळू कोनी। हा? आपण याडी नंबर लिहिलंस. कसे सर? अरे हावा, महानुज कडे साईड घेतो ना, काका केदिनो तो ई काका चिकच येणार रे। कोनी? हा, होळी मीना मार याडीन कलर लगा द्यायचे घर। काका केळू कोनी। काई केळू बस। हा, मोठा केदिनो तारापती नानके, तरी मोठा केदे, काई मीटर बळेनी। कोनी रे भिया? हा, वा। करतानी मार काका समुती हमार झिलकरी मंडळीन 51 रुपया पारितोषिक आव। धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा, वा। करतानी उंदून सेवाभायार आशीर्वाद, जेताभायार आशीर्वाद। शाबास। चलो, बंदे सुरुवात। हा। सार रात कसू करू? भजन संपे असताना कस। मग कुचू। हा? तरी भजने ठोकते जा, पण माई टळणक टुळूक, टळणक टुळूक। हा, मग काहीतरी आवड। करतानी उच कोनी? हा, वा। नव मीना नव दन रे, याडी पेटेम वगाई। बोला। वा। जन्मे ना लहान सोना दुनिया वगाई. खरे देव खरे मामा सजनारो रे.या रे बाबे रे, या रे बाबे रे. उपकार, उपकार झाले झाले. सेवा कर. करतानी उच कोनी, नव मीना नव दन पेटेम वगाई। बोला। जलमेला तो दुनिया बताई। वा, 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 वा। करतानी याडी बापेर अनंत कोटी उपकार रे भिया। याडी बापेर जर पगेर चपल वेगे दिन भिया, तरी उपकार फिटेनी रा। याडी बापेर ऋण फिटेवालो छेनी, ऋण फिटेवालो। करतानी ए 40 भाई भेट। सुलाबाई रूपसिंग राठोड, ए मारा काकी सामुती 11 रुपया। बलवंत रूपसिंग राठोड, ए मारा काका सामुती 11 रुपया। पायल बलवंत राठोड, ए मारा बेने सामुती 11 रुपया। काजल बलवंत राठोडे सामुती 11 रुपया। वंदना बलवंत राठोडे सामुती 11 रुपया। कृष्णा बलवंत राठोडे सामुती 11 रुपया पारितोषिक। धन्यवाद, धन्यवाद। वा, वा। उंदुन सेवाभारो आशीर्वाद, जेताभारो आशीर्वाद। चलो बने शुरू, चलो बने शुरू। पण हम कधी कधी देखरे छा, याडी बापेर, हमारे सरके लागे, जो याडी बापेर देनान जोड छेनी रे भिया। छेनी, छेनी रा। एवढी एक नंबर सेवा राची, एक नंबर। वा, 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 वा। हा। पावनी आते एक नंबर सेवा। ई डोकरा देखनी बेटो, यो शाल ओढन। देखनी चश्मा ओ डोकरा। 60-65 वर्ष वेरे भिया। देख ओर गाल कतरा ताजा लटच। म्हणजे? ओर गाल देखनी, गाल शेपे दाखल रातले झटक। हमारा? मार साडू देखो, एवढी चेहरा। हा, हा। गाल माहिती दारी कन दारी काढरे जावा। करतानी भिया, एक नंबर सेवा छ, पण गतकसे पैकी दुन भिया, नानकीस वात हारदा गिरा। हा, करी मग। गतकसे पैकी तीन बेटारो परिवार रा, याडियो ध्यान देतानी सांभळो। सांभळो याडियो। तीन बेटारो परिवार रा, तीन बेटा रेतानी याडी बाप कोटामा। हा, ध्यान देन सांभळो हमार बापू, आगोज तमार तांडेम, अब डबल आवच क ना आवच, काही गॅरंटी जोरो। अरे हनु कोनी रो भिया? आई पुष्मिना हजार बादेम समाधी लुकेर तो पण मग लोट ना को मको आगे बिना असं नवी साल देख हाद्या मगून बादेम लेल। कोनी रो भिया? हा। तीन बेटारो परिवार रा, तीन बेटारो परिवार रा, तीन भिया। हा, हा। याडी बाप कोटाम रा। अरे। आणि बेटा बोडी स्लॅपेर घरेम रा। वा, वा। याडी बापेन सरकारी हवा। हा। याडी बापेन सरकारी हवा। आणि बेटा बोडीन कूलर फॅनेर एसीर हवा। कूलर फॅनेर एसीर हवा रा। वा, वा। बापू सरीको डोकरा रा, विचारवंत रा, बुद्धिवंत रा। वा, वा। डोकरा केला डोकरीन, सांभळी काय पेमली? सांभळी काय पेमली? एवढी सकाळी याडी पेमला? हा, एखादी निकळ्या नाम तो दपिटे माने। हा। हा। जना डोकरा केला, काही वेगो? हा, हा। काही कोनी, केला, सुईन दोरा देतो, सुईन दोरा। दे दे। जना डोकरी विचार कीधी। काई रा? 60 वर्ष वेगे लागो वायान, डोकरा कनाई सुई दोरा मांगो कोनी। आ बुढापणेम कु काई सुई दोरा मांगो के? कनाई बनेल फाटगी, गाठो कोनी। हा, हा। कनाई झगलार गुंडी तुटगी, सिडो कोनी। शाबास। आणि 60 वर्ष उमरेम डोकरा सुई दोरा करतो बी है काई। काई? पण डोकरा हुशार रा। हा। डोकरा घरेम चलेगो, घरेम जायेर बादेम फाटे तुटे कपडा काढ लीदो, फाटे तुटे कपडा काढेर बादेम। वा, वा, वा। 21 दन एक सराण्या सिडो दन उभ्या। 21 दन एक सराण्या। 21 दन एक सराण्या सिडो। वा। पण सराण्या फेराय को। हा। डोकरा हांगोळीन चलेगो की सराण्या मेल जाव डोकरी कन। आणि डोकरी हांगोळीन चलगी, सराण्या मेल जाव डोकरा कन। डोकरा कन। वा रे वा। एक दन वेगे, छो दन वेगे, सातवे दन मोट बोडी विचार कीधी। वा, वा। डोकरा हांगोळीन चलेगो की सराण्या मेल जाव तुला डोकरी कन। हावनी, हावनी। डोकरी हांगोळीन चलगी की सराण्या मेल डोकरा कन। ये सराण्याम काहीतरी छ। ये सराण्याम काहीतरी छ। वा, वा। जना आठवे दन मोट बोडी न बोलेवा। हा? हा वा। सासू ससरेन चहा देवा। न देवा। न पाणी देवा। वा, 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 वा। आठवे दन मोट बोडी उठीन 4 वाजता उठगीन पाणी तपा नाकी। हा वा। आणि पाणी तपा नाकेर बादे ससरेन तुकारी छोडी। हावनी। फुपा, फुपा। उठो फुपा। पाणी तपगोच, हांगोळी करलो, हांगोळी। करेला। जना डोकरा करो डोकरीन, दीटी काही पेमला? मारे सराण्यारो झपको देखेल। मारे सराण्यारो अलाराम जगाडरो छ। वा, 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 वा। बाई सराण्या ठालो पालो, सराण्यार भरोसे ससरेन 4 वाजता उठन हांगोळी करारी, हांगोळी। करारी। करतानी भजन काहीच भिया। हा। याडी बापेरो रे, याडी बापेरो। चाल करा। देवा थारे भगवान। सेवा कर। ए भारी वेला दी तो लाई जाल में नहीं। दुखे दुखे मदारे जाना दे नहीं। गालो बोबो दे का उपकार निरा। हाँ मेरे भाई। हाँ, हाँ, हाँ। देवा थारे भगवान। सेवा कर। बाबा। जना एक बोडी 4 वाजता उठी। वा, वा। अन ससरेन हांगोळी करा नाकी। वा, वा, वा। जना दुसऱ्या नंबरेर बोडी विचार कीधी। या, या, या। जेठाणी तो 4 वाजता उठन ससरेन हांगोळी करावं छ। करावच, करावच। येर बहादरी कचक लागो ई। हा, ई पिनेनच उठच। येर नाम रा हिमला। हा, हा। येन हिमला कचक लागो, ई 4 वाजता उठी तर मग 3 वाजता उठूचू। वा, वा, वा। ई तो ससरेन हांगोळी करावच, करायचं। हावनी, हावनी। मग सासून हांगोळी करावचू। घस घसन। हा, बाई 3 वाजे ताणू टीव्ही दीटी, 2:30 वाजता उठगी, हिटर बटन दाब देनी दिनु भिया। वा, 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 आणि वा। 3 वाजता पाणी तपातानी सासून तुकारी छोडी। वा, वा। फुपी, फुपी। ओ फुपी। पाणी तपगोच, हांगोळी करला, हांगोळी। करेला। 3 वाजता बाई फुपी सासून, हा, हा, वाटिका शाम्पूती घसघसन हांगोळी करारी रा। वा, वा, वा। जना डोकरी डोकरान कच। हा। पिंट्यार बाप, ई तो सराण्या भारी गुणकारी दिसारो। ई तो सराण्या वाटिका शाम्पूती आंघोळी करारो। घस घसन मेला पुटे परेरो निकळारो छ। सराण्या ठालो पालो छ, पण सराण्यार भरोसे बोडी 3 वाजता उठतानी आंघोळी करावं। आंघोळी करावं छ। हावनी, हावनी। हमारी याडी उंदून मालम छ, हमारी जुनी याडी उंदून मालम छ, कसेर वाटिका, कसेर शाम्पू, कसेर संतूर साबण रे भिया। हा, काळी धुळेती मातो धोई महाराज। काळी धुळेती, दुधेती हमारी याडी मातो धोवाळ। वा, वा, वा। डोकरीन वाटिका शाम्पूती घसघसन आंघोळी करारी। कराई भा। जना सेती लाडेर बोडी र। हावनी, हावनी। ओर नाम र प्रेमीला। वा, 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 वा। हा? हा। ओर नाम प्रेमीला, रातेला विचार किदी, एक जठाणीक लागो 4 वाजता उठरीच, एक जठाणी 3 वाजता उठरीच। म तो डोळेनच खपकावून सुके लागो, ये भादरणी कचक लागो, ये तो 12 वाजता उठूचू। वा, वा। ये तो एक एकली आंघोळी करायच, म जोडीती बसारन पिढिया उटणा लगान आंघोळी करावूचू। वा, वा। बाई सिरियल दिटी, 11, 11:30 वाजे ताणू सिरियल दिटी। शाबास। कुमकुम भाग्यम। हा। एक एक नंबरेरी सिरियल दिटी, 12 वाजता हिटरेरो बटन दाबेरो भिया, हा, हा। आणि लाईट जारो एकच वेगो। शाबास। बाई तो पण मानबेली, हनू स्लॅबेर घर र, स्लॅबेर घरे पाणीरो टांका र। वा, वा, वा। हा, डोकरा डोकरीन झल्ले की। शाबास। पिढिया नाक दिनी। हा, हा। पिढिया नाक देर बादेमाई उटणा घोळना की। घोळना की, घोळना उटणा की। डोकरा डोकरीन लगा दिनी। हा। आणि रातेर 12 वाजता गीत गाई बाई। शाबास। आणि काई केरी रे भिया? काई केरी? तू कुणसी याडीरो बाळा रे, गोविंदा, गोविंदा, तू वा भाई, वा भाई। कुणाची आडी रो बाळा रे, गोविंदा, गोविंदा। कुणाची आडी रो बाळा। जा। वा, वा। उटणा लगा दिनी, गीत बोल लिदी भिया। बस। पण बादेम काई वो रा? काई रा? बाईन पाणी गिणी बकडे फिकडे लेन आंघोळी करा दे रा। हा, हा, हा। पण हनू कोनी किदी बाई। हा, हा, हा। टांकार झाकण काढले की। हा, पुरे टांकार झाकण हेटच बसार दिनी। टांकार झाकण काढले की। वा, वा, आणि वा। डोकरान डोकरीन वो टांकाम छोड दिने। शाबास। वो दन काई उन्हाळ्यार थोडाही र। हा, कोनी र। वो दन थोडाही पावसाळ्यार र। हा, हा। वो दन र पुईवर हिवाळ्यार। वा, वा, वा। डोकरान वेगो निमोनिया। शाबास। डोकरी धारोधार रो, डोकरारो वेगो मोबाइल स्विच ऑफ। वा, वा। जना डोकरी काई क रा? काई रा? हमारो रे नायका नसाबी साहेबा। वा, वा, वा। कू करा करागो, कू चाटा देगो रे साहेबा। वा। डोकरी धारोधार रोरी रा। रोरी, रोरी। डोकरीर वेगो मोबाइल स्विच ऑफ। हा, हा। डोकरा डोकरी मोत करतानी डगरे। शाबास। पण बंजारा समाजेम 16 भाई सगासेण चहा पाणी सारू आव रे भिया। आव, आव। आयेर बादेमाई। शाबास। डोकरा डोकरी फोटो खुर्ची मेल दिने। वा, वा, वा। पै पामण आवत, हा। चहा पाणी कर। वा। तिनी बोडी धारोधार रोव। शाबास। नणदोई ये नगरा वाळे सरीको हुशार र। आवा। हा। हा। नणदोई कलाक बाई। हा। धारोधार रोरी छो। वा, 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 वा। खळको खुळियाम काम मोडरू चो, खुळियाम र सराळिया। शाबास। नणदोई उठो, सराळ ले जातानी खुळियाम मेल दिनो। वा, वा, वा। जना तिनी बोडी कच भिया, हमार सासू ससरेर हातेर निशानी रही, हमार हमेन देदा। हाव, हमार हमेन देना। बाई, हा। तमार निशानी तमेन मळच, पर येर सारू करणू लागे काई भिया। येर सारू मोठ ठाटे माठेती तेरवी करो केला। येर सारू तेरवी करणू लागे, तेरवी करणू लागे। पण तेरवी करेर पिसा छेनी, जना तिनी बाई मायरेन चलेगी, मायरेती 10-10 हजार रुपया लाई रा। याचे ती। 10-10 हजार रुपया लार बादे तेरवी गिरवी किदे। शाबास। हा? हा। आपण सरी दितीन भजन्या बला लिदे। हा। पहिले दन ज्ञानदान, दुसरे दन अन्नदान, तिसरे दन सरण्या खोले रे, सरण्या ठालो पालो, सरण्या ठालो पालो। ये सारू संत महात्मा हनू केगे, क्या लेकर आया जगत में, क्या लेकर जाएगा? मुट्ठी बांध के आया था प्राणी, हाथ पसारे जाएगा। कतराई धन कमाई, कतरा पिसा कमाई, तो काई सोते वाळो छेनी भिया, याडी बापेर सेवा करो। हा। याडी बापे बिना भगवान कदी छेनी। छेनी। करतानी वेळेर अभावी। हा, मारो येतो टाइम वेगो असो जाहीर करू छू। आणो झाला गोरी जाती तो ना आणो झाला। ए, आणो झाला गोरी जाती तो ना आणो झाला गोरी रे। ए, सेवालाल भाया रे। अतरा बोलतेन मारे पुरता कार्य समाप्त वेगो। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय नाईक साहेब। करतानी ते चालू से भाई।